ଖୁଲ ବୋଲୁଛ ଯେ ଆମେ ଜାନୁଛୁଁ ଏଟା। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର। Welcome back to Tulsa Sambalpuri vlog. ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍? ଆଶା ଯେ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ ଆଉ ମୁଇଁ ବି ଭଲସେ ଅଛେଁ। ତ ଯିଏ ବି ମୋର୍ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ଡେଲି ଦେଖୁଥିବେ, ରେଗୁଲାର ଭ୍ୟୁଅର୍ ଯିଏ ଅଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବର ଯିଏ ଅଛନ୍, ତ ସେମାନେ ଜାନୁଥିବେ ଯେ ମୋର୍ ବ୍ଲଗ୍ 4 ଦିନେ, 8 ଦିନେ, ହେନ୍ତା 10 ଦିନ ବି ହେଇଯାଉଛେ, ଗ୍ୟାପ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ତ କାଁ କରମା, ବ୍ଲଗ୍ ତ ବନଉଛେଁ, ହେଲେ ଏଡିଟ୍ କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଆଉ ସବୁଦିନ ତ ସମାନ ନୁହେସେ, ମୁଇଁ ଅଲଗା କାମରେ ହେନ୍ତା ବିଜି ରହିଯାଉଛେଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବ୍ଲଗ୍ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍। ତ ଯେନ୍‌ମାନେ ବି ଦେଖସନ୍, ପ୍ଲିଜ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ବେଲ୍‌କେ ଅଲ୍ କରିଦେଇଥିବେ ଯେ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ବି ଭିଡିଓ ଅପଲୋଡ୍ କରମି, ଆପଣମାନଙ୍କର ନିକେ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପଲେଇ ଯିବା। ତ ମୋର୍ ଭିଡିଓକେ ହେନ୍ତା ଯେବେ ବି ଛାଡ଼ଲେ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖୁଥିବେ। ତ ଆଜକା ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସକାଲୁ ଉଠି ଯାଇଥିଲୁ ଆମେ 5, 5:30କେ, ଆଉ ଏଟା ଟାଇମ୍ ହଉଥିଲା 7:30। ଆଜ୍ ପୁରା ଜଲ୍ଦି ନାସ୍ତା କରୁଛୁଁ, ଉଠିଛୁଁ ଏତେବେଲେ ତ ବନେଇ ପକାସିଁ, କେଁ ସବୁଦିନ ସେ 8, 8:30 ବଜେ ନାସ୍ତା କରମୁ ଯେ ବୋଇଲି। ଆଉ ଆଜକା ଏଟା ପୋହା ବନେଇଛେଁ, ଆଉ ଯେତେ ତେତେ ବନି ବି ଗଲା, କମ୍ ହେବା, କମ୍ ହେବା ବୋଲି ବୋଲି କିନି। କେତେ ମୋଟା ଚୁଡ଼ା ଏ, ପୁରା ଧୁଇ ଦେଇକରି ଥୁଇ ଦେବାର୍‌କେ 5 ମିନିଟ୍ ଏତ୍‌କି ଫୁଲୁଛେ ଯେ ନାଇଁ କହନ। ତ ପୋହା ଦେଖିକରି ଆଜ୍ଞା ଏଟା ଜିଲପି ବି ଯାଇକରି ଘିନି ଆନଲେ 30 ଟଙ୍କାର, ଆର୍ ଆଜକା କେତେଟେ ଦେଇଛେ। ତ ନାସ୍ତା ନୁସ୍ତି ଖାଇକରି ଏଇଟା କପଡ଼ା ଦୁଇଟା ଥିଲା ଯେ ହେଟା ବି ଧୁଇଦେଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଦେଖୁନ୍, ବେଡସିଟ୍ ମାନେ ସବୁ ହେନ୍ତା ପଡ଼ିଥିଲା, ଆଉ ହେନ୍ତେ ବି ଘରୁ ଆଏଲା ଦିନୁ କପଡ଼ା ମାନେ ହେନ୍ତା ପଡ଼ୁଛେ, ମୁଇଁ ଧୁଇବାର୍ ନି ତେଲ୍। କାଁଯେ ବେଲେ ଆସଲୁ କି ଆମର୍ ବୋର୍ ନାଇଁ ଚଲବାର୍, ମେ ମାସେ ହେଇଯାଏସି ଇନ ପାଏନ୍ ସର୍ଟେଜ୍, ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆସେ, ଏକଦମ୍ ଟିକେ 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 ଆଏସି। ଆଉ ସେଥର ହେନ୍ତା ନାଇଁ ହେଇଥାଇ, ଆମେ ତ ଗଲୁ 1.5 ମାସ୍, ଘରେ ରହିଗଲୁ ମାସେଟେ, ବେଲେ ବୋର୍ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଚଲି। ଆଉ ଘର୍ ମାଲିକ୍‌କେ ବି କହିକରି ଯାଇଥିଲୁ, ଆଏବୁ ମଝି ମଝି ଟିକେ ଚଲେଇଦେବୁ ବୋଲି ଯେ ସେ ବି ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆସି। ତ ଘରେ ଘରେ ପୁରେ ପୁରେ ବୋର୍ ଅଛେ, ଯେତ୍‌କିଟା ଘର୍ ଅଛେ ଲାଗି ଲାଗି ସବୁନ ଅଛେ, ତ ସବୁଆଡ଼େ ସେଟା ଘିଚି ନେଇଛେ ପାଏନ୍। ତ ଏଟା ଟ୍ୟାଙ୍କର ଡଲେଇଛୁଁ ଆମେ, ହେତରର୍ ଲାଗି କପଡ଼ା ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ଏଟା କାଚିଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ କପଡ଼ା ପଡ଼ିଛେ ତେଲ୍, ସେ ବଡ଼୍ ଉନ୍ ତ ପଡ଼ିଛେ ତେଲ୍, ହେଟା ନାଇଁ କାଚବାର୍ ତେଲ୍। ଯଦି ବି ବର୍ଷା ଦିନ ହେଲେ ବି ପାଏନ୍ ଆଏଲେ ଯେ ହେଟାକେ ଧୁଇମି, ନାଇଁ ଧୁଇ। ପାଏନ୍ ବି ଏକ ଟବ୍ ଛିନି ଦେଇଛେଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନାଇଁ ତ ଆର୍ ଘାଏକେ ପୁରା ହଲହଲେଇ ଯିବା ପୁରା। ଇହାଦେ ଗ୍ୟାସ୍ ନୁ ଉତରେଇକିରି ଆନିଛେଁ ବାଗିର୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଟବ୍‌ଟେ ବି ସେଥର ଭାଙ୍ଗିଗଲା, ମୁଇଁ ଭାଙ୍ଗିଦେଲି ନ ଘରକେ ଯିବାର ଆଗରୁ, ବ୍ଲୁ କଲର୍ ଟବ୍। ତ ଏଇଟା ଟବ୍‌ଟେ ବି ନୂଆଟା ଘିନଲି। କାଲକା ଆଇଥିଲା ସେ ରଦ୍ଦି ପେପର ବାଲା, ବଦଲେଇକିରି ନିଅ ବୋଲୁଥିଲା, ଆଉ ନାଇଁ ତ ହେନ୍ତା ଘିନଲେ 280 ଟଙ୍କା ବୋଲୁଥିଲା। ବେଲେ ମୁଇଁ 150 ଟଙ୍କା ମାଗଲି, ନାଇଁ ଦିଏ କହେଲା। ଆଉ ଦୁଇ, ତିନି, ଚାରିଟା ଧରିଥିଲା, ତିନିଟା ହିଆଡ଼େ ବିକଲା, ଉଧାର ଉଧରି ଦେଇକିରି ଲାଷ୍ଟକେ ଆନି ଦେଇଥିଲା 150 ଟଙ୍କାଥି। ତ ଏଇଟା ରଖଲି। ଗଛ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପାଏନ୍ ଅଛେ କି ନି ଅଛେ ସୁନ୍ ନାଇଁ ମିଲବାର୍, ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଟବ୍। ଏଇଟା ଏକ ଟବ୍ ଛିନି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଗାଧମି। ଇହାଦେ ପାଏନ୍ ଭରିଛେ କି ନି, ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଅଛେ, ପଛେ ତ ତତି ଯିବା। ରାନ୍ଧସି ଆଉ ଗାଧମି, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ରାନ୍ଧି ଦେସି। ପଖାଲ ବି ସେ ଦିନ, ପଖାଲକେ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି ଆର୍ କପଡ଼ା ଧୋଇଲି। ପାଏନ୍ ବି ସର୍ଟେଜ୍ ହେଇଯାଉଛେ, ଦୁଇ ଡବା ପାଏନ୍ ରଖୁଛୁ ଆମେ। ତ ଡବେ ରଖଲେ ଦିନେ ଛଡ଼ା ଦିନେ ଆନି ଦଉଥିଲା, ହେଇଯାଉଥିଲା। ତ ଡବେ ପାଏନ୍ ଖାଲି ପିଉଛୁଁ, ଏଇଟା ସରିଗଲା ନା, ଆଜ୍ଞା ଆଇଲେ ଫେର୍ ନେଇଯିବେ। ତ ପୁଟଲ ଭାଜମି, ପଖାଲ ରାନ୍ଧମି ଆଜ୍। ବୁଆ ଗୋ, ଖରା, ସବୁଆଡ଼େ ପାଏନ୍ ବର୍ଷିଲାନ, ଇନ କେବେ ପାଏନ୍ ବର୍ଷିବା ଯେ କିଏ ଜାନେ। ମା ଗାଧେଇ ଦଉଛନ୍, ପାଏନ୍ ଥଣ୍ଡା ଅଛେ, ଇହାଦେ ଗାଧେଇ ଦିଅ କହେଲି। ଆଉ ମୁଇଁ କାଣା କାଣା କଟା ବଛା କରମି, ଯାଏସି ନା। ଦେଖୁନ୍, ମୁହଁ କାନ୍ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ସକାଲୁ ପୁରା କେତେ ଗୋହଦି ଘୁମରି କରି କେନ୍ତା ଲାଗି ଯାଉଛେ ବୁଆ। ତ ବିଲକୁଲ କିଚେନ୍ ନ ଠିଆ ହେଇ ନି ହେବାର୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଇଟା କୁଲରକେ ଚଲାଲି ଆଉ ଇଆଡ଼କେ ଇଟା ମୁହଁ କରି ଦେଇଛେଁ, ପାଖକେ ଟିକେ ଘିଚି ଆନିଛେଁ କିଚେନ୍ ପାଖକେ, ହେତରର୍ ଲାଗି ସଁ କରୁଛେ। ଆଉ ପଖାଲ ଇଟା କେତେବେଲୁ ବସାଲି ନ, 1 ଘଣ୍ଟା ହେଲାନ, ଫିର୍ ବି ନାଇଁ ଫୁଟବାର୍ ତେଲ୍। ସେ ଜୁନ୍ହା ଚାଉଲ ରାନ୍ଧୁଛେଁ କି ନି। ଆଉ ନାସ୍ତା ଖାଇଲେ ଆଉ ଆଜ୍ଞା ଯାଇଛନ୍ ପାଏନ୍ ବୋତଲ ନେଇ, ପିଇବାର୍ ପାଏନ୍ ବି ସର୍ଟେଜ୍ ଆର୍ ଗଧା ବୁଡ଼ା କରବାର୍ ଲାଗି ବି ପାଏନ୍ ସର୍ଟେଜ୍। ଦୁଇ ବୋତଲ ପାଏନ୍ ରଖୁଛୁଁ, ଦିନେ ଛଡ଼ା ଦିନେ ଗୁଟେ ବୋତଲ ଦଉଥିଲା କି ନି, ଦୁଇ ଦୁଇଟା ବୋତଲ ରଖୁଛୁଁ, ଫିର୍ ବି ପାଏନ୍ ସର୍ଟେଜ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ତ ସେ ତ ଆନିଦେସି 1:30, 2, 2:30, 3, ମନମାନି ହେନ୍ତା ଆନିଦେସି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇହାଦେ କାଣା ପିଇମୁ ବୋଇଲେ ଆଉ ଆଜ୍ଞା ନେଇ ଯାଇଛନ୍ ହେଟା ପାଏନ୍ ବୋତଲେ। ହେ ତ ଆନିଦେବା ବେଲେ ଆନିଦେବା, 1:30 ବଜେ ଆନିଦେବା ନ, ଫିର୍ ବୋତଲେ ରଖମୁ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ପୁଟଲ୍ ଆନିଥିଲୁ ହେଦିନ ଯେ, ପୁଟଲ୍‌କେ କାଟି ପକଉଛେଁ, ପଖାଲ୍ ଉତରାଲି ଆଉ ପୁଟଲ୍‌କେ ଭାଜମି। ଟାଟ୍ ଖୁଲ ବୋଲୁଛ ଯେ ଆମେ ଜାନୁଛୁଁ ଏଟା। ଟାଟ୍ ଖୁଲ ବୋଲୁଛ ଯେ ଆମେ ଜାନୁଛୁଁ ଏଟା ବୋଲୁଛେଁ। ହେ, ଟି ଟି କଲେ ଆମେ ଜାନସୁଁ ନୁ ଏଟା। କହବାର୍‌କେ ଲାଗୁଛି। ନେଇ ଦେବୁ ଫିର୍ 1 ବଜେ, ଆମେ ତ ଦୁଇଟା ଦରକାର ବୋଲୁଛି ତ କେନି। ବାହୁବଲି। ମାହିଷ୍ମତି ଗାନା ଟିକେ ଚଲାମା କି? ଜୟ ମାହିଷ୍ମତି। ଧର, କାମ୍ କଲେ ମିଲସି ଏନ୍ତାଟା। ଧର, ଠିଆଡ଼େ ନି ପିଅ, ବାକି ବସିକରି ପିଅ। ମନ୍ ଲାଗଲା? ମନ୍ ଲାଗଲା? ତ 8 ବାଜିଗଲେ ଯେନ୍ତା ଖରା ଯେ ଆଗକୁ ମୁଇଁ ତ ପୁରା ଯେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ମତେ ଯେ ଏଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଗାଧେଇ କରି କାଣା ରାନ୍ଧମି, ଆଘୁ ରାନ୍ଧି ଦଉଛେଁ ସକାଲୁ ପଖାଲ୍ ପୁଖଲି, ଭାତ୍ ଭୁତା ବି ସିତିଲବା ବୋଲିକରି, ଆଉ ପଛେ ଗାଧୁଛେଁ। 12:30, 1 ବଜେ ଗାଧୁଛେଁ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା। ତ ଆଲୁ ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ମିକ୍ସ କରିଦେଇଛେଁ, ଦେଖୁନ୍ ପୁଟଲ୍ ଥି, ମସଲା ସାଙ୍ଗେ ଭାଜ୍ମି। ଆଉ ପୁଟଲ୍ କେ ମତେ ହେନ୍ତା ଭାଜ୍ଲେ ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ମସଲା ଟିକେ ଏଇଟା ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ଏଇଟା ମାନକେ ଗୁଣ୍ଡ ମସଲା ଥି ରାନ୍ଧଲେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍। ତ ଚାର୍ ଚାର୍ ଫାଲ୍ କରିଦେଲି, ଆଉ ଏଇଟା ମସଲା ସାଙ୍ଗେ ଭାଜିଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ହେଇ ବି ଗଲାନ, ସିଝି ଗଲାନ ଏଇଟା। ତ ସିଝିଗଲା, ଏଟାକେ ଅଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ବାଇଗନ୍ ଆନିଥିଲୁ ସେଦିନ। ଇହାଦେ ସେନ୍ତା ବାଇଗନ୍ ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ନ, ଧୁବଟା ମଝି ମଝି ଯେନ୍ ମିଲସି ନାଇଁ କି ଆମର୍ ଆଡ଼େ ବାଗି ରୁଆ ରୁଆ ବାଗିଟା, ହେନ୍ତାଟା ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ନ, ଖାଲି ସେ ବିହନ୍ ବାଲା ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ଦେଖିବେ। ଆଉ ସେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍, କଲା କଲା ବାଇଗନ୍ ମାନେ ହେଟା ମାନେ ବସୁଛେ ଯେ ମତେ ହେତେ ଟିକେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗେ, ହେଟାକେ ବେଲେ ନାଇଁ ଆନେ। ଇଟା ବାଛି କରି ହେଦିନ ବଜାରୁ ଇଥି ବିହନ୍ ନି ବାହାରେ ବଏଲାରୁ ହେ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ବାଲା ନିଜେ ହିଁ ଦେଇଥିଲା ନ, ଯେ ବିକ୍ସି ସେ। ଇମାନେ ଜାନିଛନ୍ ତାକର୍ ବତର୍। ଇନର୍ ଲୋକ୍ ବାଛିକରି ତାପନେ ବାଛିବେ ବେଲେ ବିହନ୍ ନାଇଁ ଥାଏ, ଇ ଲୋକ୍ ବାଛିବେ ବେଲେ ବିହନ୍ ଥିସି ହିଁ ଥିସି। ତ ଏଟା ହେନ୍ତେ ତ ପସନ୍ଦ ନି ନ ମତେ ଯେ ରହି ରହି ଶୁଖି ଯାଏସି। ବେଲେ ଆଜକା କେନ୍ତା କରୁଛେଁ, ଏଟା ଭତ୍ତା ବନେଇ ପକାମି ବଏଲି। ଆଉ ଇମାନେ ତ ଆଜ୍ ଘରେ ଅଛନ୍, ରୁଟି ନେଇକରି ଯିବେ ବେଲେ ତାହାକୁ ହେନ୍ତା ତାକର୍ ଲାଗି ଚିଟକି ଦେଲେ ଖାଏସନ୍। ବାକି ମତେ ହେନ୍ତା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା କାଟଲି ଆଉ ଏଟା ପତାଲି ଆଉ ବାଇଗନ୍ ପୁଡ଼େଇକରି ଏଟା ସତଲି ଦେଇଛେଁ। ତ ଭତ୍ତା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାନ ଦେଖୁନ୍। ମତେ ଏନ୍ତାଟା ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଏନ୍ତା ରାନ୍ଧିକରି ଖାଏଲେ, ବାକି ଚିଟକି କରି ଖାଏଲେ ମତେ ବିଲକୁଲ୍ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଏଟା ମା'କେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଆଘ, ମା'କେ ବୋଲି ନାଇଁ, ଆମେ ବି ଖାଇଦେମୁ ନ ହେ ସାଙ୍ଗେ। ଟାଇମ୍ ହେଇଥିଲା ଏଟା 12 କି 12:30 ହେଇଥିଲା, 1 ବଜା ତକ୍ ଆଉ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଦେଖବାର୍ ନ, ଖାଇ ଦଉଛୁଁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି। ଆଉ ମା ଆଉ ମୁଇଁ ଥିଲେ ତ ଆଉ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଖାଇଦେସୁଁ, ଇମାନେ ଥିଲେ ପଛେ ଟିକେ ହେନ୍ତେ ଲେଟ୍ କରସୁଁ, 12:30, 1 ବଜା ତକ୍। ନାଇଁ ତ ଆମେ ଥିଲେ ମା ସାଙ୍ଗେ 12 ବଜେ ଖାଇଦେସୁଁ ଆଉ କୁଲର୍ ଚଲେଇକରି ଶୁଇଦେସୁଁ 2:30, 3, 3:30 ବଜା ତକ୍। ଆଉ ହେତେବେଲେ ଉଠଲେ ଫିର୍ କାଁ କାଣା ଟିକେ ବନାସି ଇମାନକର୍ ଆଏଲା ବେଲକେ। ଆଉ ବଢେ ପର୍ ଖାଇ ଦେଇଥିବେ 11:30, 12 ବଜେ ବେଲେ ଶୁଇକରି ଉଠଲେ ଭୋକ୍ ଲାଗ୍ସି ନି କେଁ ଟିକେ। ଆଉ ଲେଟ୍ରେ ଖାଇଥିଲେ ତ ହେତେ ନାଇଁ ଲାଗେ, ବାକି ଜଲ୍ଦି ଖାଇଲେ ଭୋକ୍ ଲାଗ୍ସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଜାଣା ହଉ ଟିକେ ବନାସି। ଆଉ ଇମାନେ ରୁଟି ନେଇଥିସନ୍, ଆମେ ସେନେ ଭାତ୍ ଖାଇଥିସୁଁ ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ବନାସି ହିଁ ବନାସି। ଆଗୋ କେତେଟା ଆଇଟମ୍ ରଖିଛ ଗୋ? ପଖାଲ୍ ଖାଉଛ? ନୁନ୍ ଡବା ଖୁଲି କରି ପୁରା। ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ହଉଛେ 5 ହେଲାନ। ଆଉ ଆଜ୍ ମୁଇଁ ଭାତ୍ ରାନ୍ଧି ଦେଲିନ, ଦେଖୁନ୍। ଭାତ୍ ରାନ୍ଧି ସାରିଦେଲିନ। ଆଉ ଆଜ୍ଞା ଏଟା ନେଇ ଯାଇଥିଲେ ଝୁରି। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ଝୁରି ଧୁଇମି, ଆଉ ଆଜକା ରନ୍ଧା ହେବା। ଝୁରି ନେଇ ରାନ୍ଧେ, ରାନ୍ଧଲାଟା ତ ଏତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରନ୍। କେନ୍ତା କରମି ଏଟାକେ? ଖାଲି ମସଲା ଦେଇକରି ଭାଜମି, ଭାଜମି ବଲସି ନ, ଫ୍ରାଏ କରମି, ଫ୍ରାଏ କରମି ଖାଲି ମସଲା ଦେଇକରି। ରାନ୍ଧଲାଟା ଆଜ୍ଞା ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ ଖାଉନ୍। ତ ଇନ ଦେମି ବାହାରେ। ଇନ ବସବ। ନାଇଁ, ହେଡ଼କି ଦିନ ବସାମି ଛୋଟ। ତ ଏଟା ଝୁରି ଧୁଇଲି ମୁଇଁ, ଆଜକା ଛନା ହେବା ଝୁରି। ମା ହେତେ ଶିକାର୍ ପତର୍ ନାଇଁ ଖାନ୍, ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରନ୍, ବଡ଼ ଝୁରି ଖାଏସନ୍, ଛାନଲାଟା, ସେଟା ଫିର୍ ରାନ୍ଧଲାଟା ବି ଖାଏସନ୍। ଆଉ ଇମାନେ ତ ରାନ୍ଧଲାଟା ନାଇଁ ଖାନ୍, ଛାନଲାଟା ଖାଏସନ୍, ବେଲେ ମସଲା ବାଟମି ଆଉ ଏଟାକେ ଛାନି ପକାମି। ତ ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗଟା ଇନ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ friends. Please like, share and subscribe. Bye. କଥା ହେମା ନେକ୍ସଟ।